'Iorana te mau mahiŋo o te kāiŋa, ko au haka 'ou nei 'ā ko Tavari, a roto i te vaha nei Tahu-Tahu. Mo mahi atu ki a kōrua, mo hāpī atu i te rauhuru o te vānaŋa tupuna, te vānaŋa mātāmu'a, te vānaŋa rapa nui, mo hā'aura'a atu i te rāua faufa'a 'i roto i te tātou parau-parau i te mahana ato'a 'i roto i te tātou kāiŋa. Vānaŋa ra'e o te pō nei, ko te vānaŋa era e kī era mu'a 'ā pē nei ē: he pa'ake. Te me'e he pa'ake, mo aŋi-aŋi e kōrua e te mahiŋo ē, e te ŋā poki ē, e riva nō mo kī pē nei ē: he hokorua. Mo 'ui atu pē nei ē: Ko ia era i ai ho'i tō'oku pa'ake, i oho ai mātou 'i aŋapō ki te māmoe toke. Hā'aura'a e tahi tāua, ŋā hoa e te vānaŋa. 'O ira te hauha'a o te vānaŋa e kī nei pē nei: he pa'ake. Pē ira tako'a e kī era pē nei ē: koe te pa'ake ra'e, i tu'u mai ai ki te 'ati ture henua 'o ki te 'ati koa era, pa'ake. Mo tari ō'oku i te vānaŋa era ki te re'o rava, 'e e riva nō mo kī atu ki a kōrua pē nei ē: te me'e he pa'ake, he persona no grata, i uru ai, i pū'oko ai i te me'e e tahi, mo huri ki te 'arero rava. Te rua vānaŋa e te mahiŋo ē, mo aŋi-aŋi e kōrua, ko te vānaŋa era e kī era he 'e'ete. Vānaŋa he 'e'ete, e rua ō'ona hā'aura'a. Te hā'aura'a ra'e, ko 'e'ete 'ā tō'oku kōpū i te paŋaha'a o ta'a vānaŋa. Ko riri 'ā pa'i te manava i te paŋaha'a o te vānaŋa, ka tahi ia ha'atere o nā vānaŋa. Te rua ha'atere o nā vānaŋa, vānaŋa ena e kī ena he 'e'ete, ko te roa era i haŋa era mo 'ui atu ki a koe pē nei ē: mo ai ai rō 'ā tu'u hokorua ō'ou, he 'ui atu ki a koe pē nei ē: 'o kōrua, ko ai rō te 'e'ete nō muri i a koe? Ia, 'e'ete, mo huri ki te re'o rava, ¿quién es ese tipo? ¿O quién es esa persona? Mo huri pa'i ki te vānaŋa hiva. Ma'u a au te vānaŋa tupuna, ma'u a au he hauha'a o roto i te tātou 'arero. Toru vānaŋa o te vaha nei, pō nei ko 'aŋarinā: pe'e-pe'e. Te me'e he pe'e-pe'e, ko te hora era ko rohi-rohi 'ā koe i te aŋa. Cansancio te kī haŋa 'i roto i te 'arero rava. Pe'e-pe'e, pe'e-pe'e 'ā i te aŋa, 'o ko pe'e-pe'e tako'a 'ā i te māui-ui. Ŋā vānaŋa nei, vānaŋa runu-runu e te poki ko au, mai roto i te rima, mai roto i te haha, mai roto i te mana'u o te feia pa'ari i māhani ai e au i tō'oku hora ŋā poki, pa he māmārū'au, pāpārū'au ō'oku, nu'u pāpātio, 'e tētahi nu'u atu pa'ari o Rapa Nui, e ha'ere era a au hare 'iti, hare nui. Te hā vānaŋa, he ŋoŋoro va'e. E riva tako'a nō mo kī pē nei ē: he ŋoŋoro va'a. 'E ko te hora era pē nei ē ko māui-ui 'ā kōrua i te māui-ui he kokoŋo, ko haka pupa 'ā kōrua, ko miti 'ā, ko hoki 'ā roto, ko ta'e au 'ā, e kī era i te vānaŋa era pē nei ē: he ŋoŋoro va'e. Ma'u a au te vānaŋa e te ŋā poki ē, e te feia pa'ari ē, mo ai, kai aŋi-aŋi kōrua 'o ko rehu 'ā te vānaŋa hāpī atu era e te kōrua matu'a, 'e ko tari haka 'umi 'ā e au, ko muraki haka 'ou mai 'ā mo haka 'ite atu ki a kōrua i te faufa'a o te tātou 'arero. Me'e vara kī atu ki a kōrua e te mahiŋo ē, e te Rapa Nui ta'ato'a ē a roto i te vaha nei: e u'i te kōrua matu'a, e 'ui-'ui, e rara, e haro-haro te 'arero. Me'e nei he taŋata mo turu ki roto menemā, ko mate 'ā, he māui-ui, 'o tētahi huru atu o te 'ati, ko rei 'ā te pere'oa, 'o ko hiŋa 'ā, ko hati 'ā te ŋao, tētahi atu. Me'e hope'a o te mamae i te roa era pē nei ē: turu era ki oho kahu, turu era ki roto menemā, tari 'ā i te vānaŋa, tari 'ā i te 'a'amu, tari 'ā i te 'ite, kai tuha'a hia. 'O ira, e kī atu ena ki a kōrua pē nei ē: e vānaŋa kōrua ki te kōrua matu'a, e vānaŋa ki te kōrua pāpārū'au, ki te kōrua māmārū'au. Haro-haro te 'arero ki te mau o te vānaŋa nā 'i roto i a rāua e na'a mai ena, 'i roto i a rāua e hāpa'o mai ena, mo te hōhonu o te tātou kāiŋa, mo te hōhonu, mo te aŋi-aŋi, mo te 'ite o te tātou ŋā poki 'e o tātou mau 'ā. Te rauhuru o te vānaŋa nā ku kī atu 'ā: he pa'ake, he 'e'ete, he pe'e-pe'e, ŋoŋoro va'e. Māuru-uru o te haka roŋo mai, nā he piri haka 'ou rō tātou a roto i te vaha nei 'ā, ta'u haka 'ou ena. 'Iorana.